Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm trong yak năm bơ̆ jang kơ Kră Yang, lu bơ̆n ngăl dan ăn kơ kơdih đei hơdral. 'Nâu anih inh trŏ kơ wă yak năm, gah anih to ưh kơ đei layơ wă yak truh. Na Yang Yêsu phara, Sư ưh kơ nhrơ̆ hli tơ oei hăm bơngai đe pơjăm, ưh kơ nhrơ̆ hli năm tơ anih wă đe weh wer, tơ anih ưh kơ đei bu wă yak năm truh. Tơdrong 'mêm mơnat păng tuh ăn đĕch, Sư hơdah hơdong hloh kơ đĭ đăng. Na năr 'nâu, Sư kư̆m oei krao bol lĕch đơ̆ng anih 'lơ̆ng kơjăp kơdih, wă kơ ƀôh tôm tơdrong proh hơmet tih hloh đơ̆ng Sư. Năr 'nâu, năr mă 3 khei 11, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Caroline Fraser, kơ̆l bai: Pơjao ăn ưh kơ đei hơgăt. Inh jur tơ âu ưh kơ sĭ kơ inh wơ̆n chă lu bơngai 'lơ̆ng wă tơbral kơdih tơdrong yoch ôh. Inh jur tơ âu wă wơ̆n chă lu bơngai yoch wă kơ sư tơbral kơdih tơdrong yoch sư. Luka chăl 5 trong 32. Pêtrôs jơ̆ bơngai Israel arih pơm kơmil 'lơ̆ng tơpă. Sư adrin pơm kiơ̆ tôm kơ tơdrong khôi juăt păng tôm kơ khôi juăt tơtă athei pơm. Mă lei, kơplah yak năm hơdai hăm Yang Yêsu lăm chăl arih, tơdrong lôch păng iung arih Sư, Pêtrôs oei pơwinh tam mă hlôh đĭ tôm tơdrong. Lăm jơhngơ̆m sư oei lui kơ Ƀok Mêsi đei wơh jur wă dŏng pơklaih hơdrô̆ bơngai Israel đĕch. Mă lei, Ƀok Kei-Dei đei pơih ăn kơ sư minh pôm rup chơ̆ tih hloh dơ̆ng. Tơdrong tơƀôh gah dôm sem tơdrong đei lăng jơ̆ 'mê̆ 'mach tơpă pơm kơ sư ưh kơ rơhao. Sa dôm tơmam mă Ƀok Kei-Dei khă khan giĕng hăm bơngai Israel sa hă? Ưh kơ đei layơ! Sư tơl khan: Ơ Kră Yang, inh ưh kơ gơh sa ôh, yua kơ inh ưh kơ lah sa lu tơmam âu. Kơlih kơ tơdrong juăt nhôn giĕng ưh kơ gơh sa. Tơdrong Jang chăl 10 trong 14. Na Ƀok Kei-Dei khan kơ sư: Dôm tơmam âu Ƀok Kei-Dei khan 'lơ̆ng bơih, ưh kơ đei giĕng ôh. Trong 15. Inh đei jet kơdih, lu bơ̆n đei hơdôm wơ̆t đei tơƀơ̆p tơdrong thoi noh. Lu bơ̆n ngăl tơchĕng khan rŏ lăng Kră Yang ưh kơ đei layơ krao athei bơ̆n năm tơ anih ưh kơ rơhao hiôk. Athei 'măn kơ lu bơngai ưh tam mă đei đon lui, lei hăm trŏ kơ thoi noh ưh? Yang Yêsu jơ̆ tơm kơ pơm kơmil hơdah hơdăl hloh. Sư tơ oei sŏng sa hơdai bơngai iŏk jên thuê̆, pơma dơnuh hăm lu bơngai 'nguaih kơ kon pơlei Israel păng lu bơngai ưh kơ đei pơm kiơ̆ khul bơngai lui. Sư kư̆m kơnhăm năm lăm dêh Samari wă tơƀơ̆p bơngai drŏ kăn đe roi sa pơma ƀơm tơ ei ƀơ̆t đak sơlŭng. Lăm Luka chăl 5 trong 31. Na Yêsu khan kơ lu sư: Lu bơngai mă liĕm akâu ưh kơ kăl kơ ƀok pơgang ôh, pôm lu bơngai jĭ jăn đĕch kăl kơ ƀok pơgang. Ƀok Kei-Dei băt kơ jơhngơ̆m Pêtrôs 'mêm kơ Sư. Sư băt kơ Pêtrôs hli yom kơ Sư. Mă lei, Kră Yang wă tơplih jơhngơ̆m 'maih wă sư. Sư wă kơ Pêtrôs ƀôh tơdrong proh hơmet tih đơ̆ng Sư, ưh kơ sĭ ăn hơdrô̆ kon pơlei Israel đĕch. Ƀok Kei-Dei wơh Kon Sư jur tơ ala teh âu, wă pơklaih kon bơngai đơ̆ng tơdrong yoch, ưh kơ sĭ wă phak kon bơngai ôh. Yôhan chăl 3 trong 17. Pêtrus ưh kơ kăl kơ gô đunh wă kơ hlôh Kră Yang wă bơtho sư. Sư tơƀơ̆p Kôrnei, minh 'nu bơngai ưh kơ ƀok thây bơtho, kư̆m ưh kơ bơngai Israel, mă jơ̆ yŏng pơgơ̆r linh Rôm, kư̆m lăng nhen thoi ayăt. Mă lei Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei chih thoi âu: Kôrnei jơ̆ bơngai, sư kư̆m hơlăng kơ đe Juđê tơmam păng krao khan ling lang kơ Ƀok Kei-Dei. Tơdrong Jang chăl 10 trong 2. Sư ling lang krao khan păng tơgŭm lu bơngai kơƀah, trong 4, na đei minh tơdrong, sư tam mă kơtơ̆ng gah Yang Yêsu, na Ƀok Kei-Dei yua Pêtrus bơngai roi tơbăt kơ sư Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Lăng ming trong yak năm kiơ̆ Kră Yang kơdih inh, inh đei nơ̆r jet tơnat kơ hlôh. Đei layơ inh weh wer kơ anih mă Kră Yang wă kơ inh yak năm truh tơ noh, yua hli kơ lu bơngai jŭm dăr ƀôh inh tơ noh. Đei layơ tơƀơ̆p bơngai inh kăl kơ wă tơgŭm, mă lei inh pơm ưh kơ băt. Đei layơ inh pơm ưh kơ băt kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơdrŭt, athei inh krao wơ̆n bơngai ayơ noh năm akŭm kơkuh, yua kơ lu sư đei tơdrong arih tam mă 'lơ̆ng. Mă tơpă, inh oei nhen thoi Pêtrus lơ tơdrong dêh. Inh đei pơrăm lê̆ bơngai nai mă Kră Yang wă kơ inh ră roi kơ lu sư Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Inh tơhiong lê̆ tơdrong hơdah wă ba ăn kơ anih măng mu. Inh ưh kơ ƀôh jơhngơ̆m gĭt kăl bơngai nai thoi kơ Kră Yang lăng ƀôh. Dôm kơ tơdrong Kră Yang khan rơgoh, inh khan 'mê̆ 'mach. Năr 'nâu, Kră Yang oei krao buăl tơƀôh tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Sư ăn kơ bơngai mă buăl ưh kơ đei hơpơi wă. Dah Kră Yang oei pơdrŭt buăl lĕch năm tơ anih hlĭch ayơ noh. Tơdah buăl oei tơtăm, buăl 'nĕ kơ hli, yua kơ buăl huay kơ yak năm minh hơdrô̆ ôh. Na tơdah buăl drơ̆ng iŏk pơm kiơ̆ nơ̆r krao đơ̆ng Kră Yang, buăl gô ƀôh tơdrong mơsêh đơ̆ng Kră Yang tơƀôh 'lơ̆ng rŏ tơ lăm tơdrong arih buăl, păng ba tơdrong hơdah dŏng pơklaih truh tơ lơ bơngai jŭm dăr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, lơ wơ̆t kon 'maih wă arih lăm anih hiôk chơt kiơ̆ kơ kơdih, wă kơ huay kơ đei đe pơjuăl. Na năr 'nâu, kon kơtơ̆ng nơ̆r Ih krao, kon pơ̆n nuih lĕch yak năm. Apinh ăn kơ kon măt lăng ƀôh thoi kơ Ih lăng ƀôh. Ăn kơ kon jơhngơ̆m băt kơ 'mêm mơnat thoi kơ Ih 'mêm. Păng ăn kơ kon jơ̆ng yak năm tơ anih kon tam mă đei tơchĕng truh. Mă kon oei hli tơtơ̆, apinh Kră Yang tơƀlŏk kơ kon, kon huay kơ yak năm minh hơdrô̆. Ih oei yak năm pơih trong adrol ăn kơ kon, păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng yak năm hơdai kon. Hơpơi kơ đơ̆ng tơdrong arih kon, lơ bơhngol gô đei tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, buăl hăm lui ngeh, lăp minh chu yom lăm đon lui đĕch, gô đei Kră Yang tơƀôh tơdrong mơsêh, tơplih chăl arih bơngai bu noh ưh? Kơplah buăl chu yom kiơ̆ kơ nơ̆r krao đơ̆ng Kră Yang, ưh kơ sĭ hơdrô̆ chăl arih bơngai nai đei tơplih, na kơdih buăl gô ƀôh Kră Yang tơƀôh tơdrong mơsêh mơyang păng tơdrong 'mêm Sư rơđah hloh lăm chăl arih buăl. Na buăl gô mơn băt chu yom Kră Yang huay kơ pơm kơ buăl hiong tơdrong kiơ noh ôh, mă ăn kơ buăl gô đei pŭn hiôk păng arih tôm mah ăn kơ buăl hăm ăn kơ bơngai nai. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.